السلام علیکم بچو، آز چھِ اَسہِ پَرُن پالیٖتھیٖنُک ترٛیٚیِم حصہٕ۔ اَسہِ پَزِ یوٗت پِلہِ تیوٗت پالیٖتھیٖن کِس استعمالَس روٚٹ کَرُن، مگر یہِ مُہِم کِتھ کٔنۍ کَرو شروٗع؟ وۄنۍ اَسہِ پَزِ پالیٖتھیٖن لِفافہٕ کٮ۪ن استعمالَن پٮ۪ٹھ روٚٹ کَرُن۔ اَسہِ پَزَن نہٕ یِم استعمال کَرٕنۍ کینٛہہ، مگر یہِ مُہِم کِتھ کٔنۍ کَرو شروٗع؟ مگر أسۍ کِتھ کٔنۍ کَرو یہِ مُہِم شروٗع؟ حالانکہِ جموں کشمیٖر سرکارن چھُ بایوڈیگریڈیبل ایکٹ 2007 عیسویَس تحت 11 مئی 2009 عیسوی منٛز پالیٖتھیٖن لِفافہٕ تہٕ ٹھیلن پٮ۪ٹھ ٹھاکھ لاگنُک اکھ قونوٗن تہِ پاس کوٚرمُت۔ جموں کشمیٖر گورنمنٹن اوس بنوومُت اکھ ایکٹ، بایوڈیگریڈیبل ایکٹ۔ کر اوسُس بنوومُت؟ 11 مئی 2009 عیسویَس منٛز۔ کیٛاہ ایکٹ اوسُس بنوومُت؟ پالیٖتھیٖن لِفافن پٮ۪ٹھ ٹھاکھ لاگنُک قونوٗن اکھ تہِ اوسُس پاس کوٚرمُت۔ کینٛہہ سِکاڈ تہِ چھِکھ بازرَس منٛز یہِ کاپہِ رَٹنہٕ باپَتھ ترٛٲومٕتۍ۔ دَپان، بیٚیہِ اوسُکھ سِکاڈ بنوومُت، اَتھ روٚٹ کرنہٕ خٲطرٕ ترٛٲومٕتۍ ٲسِکھ تِمہٕ بازرَن منٛز۔ مگر تہِ کٔرِتھ تہِ چھُ اَمیُک استعمال دۄہ کھۄتہٕ دۄہ ہُرٲنی۔ مگر دَپان، یہِ کٔرِتھ تہِ چھُ، یہِ قونوٗن بنٲیِتھ تہِ چھُ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ اَمیُک استعمال ہُران۔ خانٛدرَن خوٗنٛدرَن منٛز چھُ گۄڈٕ بَتہٕ ترٛامٮ۪ن پٮ۪ٹھ ناٹہِ ہن تُلنہٕ باپتھ موم جام ٹھیلہٕ ژھانٛڈان۔ خانٛدرو مٔنٛزۍ چھِ آسان بَتہٕ ترٛامٮ۪ن پٮ۪ٹھ گۄڈٕنٮ۪تھٕے موم جام لِفافہٕ ترٛٲوِتھ یِم، یہِ سیُن تُلنہٕ خٲطرٕ۔ چپنہِ بوٗٹھ سنبھٲلِتھ تھاونہٕ مۄکھٕ گۄڈٕ موم جامس تھپھ ژھٕنان تہٕ چپلہِ بوٗٹھ تھاوان کتھ منٛز؟ گۄڈٕنٮ۪تھٕے اتھ لِفافن منٛز۔ پالیٖتھیٖن یا موم جامٕچ آلوٗدگی ہُراونس منٛز چھِنہٕ سٲنۍ دُکاندارٕے یٲتۍ ذمہٕ دار، بلکہِ أسۍ سٲری۔ دپان یِم کیٛاہ اتھ آلوٗدگی، موم جامچہِ آلوٗدگی، لِفافن ہٕنٛز آلوٗدگی ہُراونس منٛز چھِنہٕ دُکاندارٕے یٲتۍ مُلوث کینٛہہ، بلکہِ أسۍ چھِ سٲری۔ اگر أسۍ سٲری اتھ مسلس پٮ۪ٹھ سنجیدگی سان سونٛچو تہٕ عہد کرو زِ أسۍ کرو امیُک خٲتمہٕ۔ دپان اگر أسۍ سنجیدگی سان اتھ پٮ۪ٹھ سونٛچو کہِ أسۍ ہسا، بیٚیہِ کرو امیُک عہد، امیُک وعدٕ کرو کہِ أسۍ کرو امیُک خٲتمہٕ، أسۍ کرو یہِ ختم۔ تہٕ سُہ ہیٚکہِ یِتھ کٔنۍ کُنہِ حدس تام مُمکِن سپدِتھ۔ دَپان، سُہ ہیٚکہِ یِتھ کٔنۍ کُنہِ حدس تام مُمکِن سپدِتھ۔ کِتھ کٔنۍ؟ مثلاً، سودا سلف مۄلہٕ ہیٚنہِ باپتھ نِمو أسۍ گرِ سُتھُر کپُر یا کاغذ بیگ سۭتۍ، یُتھ بازرٕ دُکاندارس أسۍ اورٕ پالیٖتھیٖن بیگ پُشراونہٕ برٛونٛہَے یورٕ یہِ بیگ دِمو۔ بازر ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ گژھو کینٛہہ سودا ہیٚنہِ، چیٖز اَننہِ، تَمہِ ساتہٕ نِمو أسۍ گَرِ کاغذوٗ بیگ، ییٚمیُک کَپرُک بیگ سۭتۍ، تہٕ یُتھ نہٕ اَسہِ دُکاندار اورٕ پِلنایہِ یہِ کینٛہہ موم جام بیگ۔ تعلیٖمی اِدارَن منٛز پَزِ اَسہِ بَچَن اندر بیدٲری پٲدٕ کرٕنۍ۔ بیٚیہِ پَزِ اَسہِ تعلیٖمی اِدارَن منٛز، سکوٗلَن منٛز بَچَن وَنُن، بَچَن اَتھ مُتعلِق بیدٲری پٲدٕ کَرٕنۍ، اَتھ مُتعلِق وَنُن زِ یِم چِپٕس، چاکلیٹ، چنٛگم یا لنچ پیک کھٮ۪تھ پانَس أنٛدۍ پٔکۍ دٲرِتھ دِوان چھُو، تِم کَرَن پَنُن اوٚنٛد پوٚک صاف تھاونَس پٮ۪ٹھ پنٛنہِ طرفہٕ کوٗشِش۔ یِمَن منٛز کَرو أسۍ بیدٲری پٲدٕ کہِ یِم چِپٕس، چاکلیٹ، چنٛگم یا بَتہٕ چھُو کھٮ۪وان، پَتہٕ اَمِکۍ یِم لِفاف، یِم کاغذ، یِم چھُو أنٛدۍ پٔکۍ دٲرِتھ دِوان، یِم گژھن نہٕ أنٛدۍ پٔکۍ دٲرِتھ دِنۍ کینٛہہ۔ یُتھ اَمہِ نِشہِ پَنُن ماحول بَچٲیِتھ ہٮ۪کو، یُتھ أسۍ اَمہِ نِش پَنُن ماحول ہٮ۪کو بَچٲیِتھ، اَمہِ آلوٗدگی نِش۔ تٔمِس فرنٛگۍ زنانہِ ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ، یُس حالٕے اَمہِ باپتھ عزت افزٲیی کرنہٕ آیہِ زِ أسۍ ییٚلہِ سٹیشنَس پٮ۪ٹھ گٔژھِتھ تَتہِ پانَس أنٛدۍ پٔکۍ موم جامُک تہٕ پلاسٹک اَمبار وٕچھِتھ، سُہ پلاسٹک بوتلَن منٛز بٔرِتھ ٹھانٛڈ بنٛد کران۔ تہٕ أسۍ وٕچھو أمِس زنانہِ ہٕنٛز، کَس زنانہِ ہٕنٛز، یُس انگریز باے اکھ چھِ، یۄس حالٕے آیہِ، دٔستی آیہِ عزت افزٲیی کرنہٕ کَمہِ باپتھ زِ سُہ ٲس ہِل سٹیشنَس پٮ۪ٹھ گٔژھِتھ تَتہِ پانَس أنٛدۍ پٔکۍ موم جام تہٕ پلاسٹک اَمبار وٕچھِتھ، سُہ پلاسٹک بٲتلَن منٛز بٔرِتھ ٹھانٛڈ بنٛد کران۔ یہِ ٲس اَتہِ وٕچھان کُنہِ جایہِ موم جام ٲس وٕچھان، لِفاف ٲس وٕچھان، تِم ٲس تُلان، سوٚمبراوان، پَتہٕ ٲس بَران بٲتلَن منٛز، کران ٲسٕکھ ٹھانٛڈ بنٛد، ییٚمہِ سۭتۍ اَکھ اوٚنٛد پوٚک صاف گژھِ تہٕ بیٚیہِ گژھِ نہٕ سیوٚد یہِ پالیٖتھیٖن زٔمیٖنَس تَل۔ دَپان، اَمہِ سۭتۍ اوس گژھان، اَکھ گژھان چھُ اوٚنٛد پوٚک صاف تہٕ بیٚیہِ گژھِ نہٕ یہِ زٔمیٖنَس تَل کینٛہہ، یہِ پالیٖتھیٖن، تہٕ بَناوٮ۪س بے بو تہٕ ناکار۔ یہِ بَنایہِ نہٕ أتی اَتھ زٔمیٖنَس یہِ بیکار کینٛہہ، یُتھ نہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ پَتہٕ فصل بَنہِ کینٛہہ۔ اَمہِ علاوٕ ہٮ۪کَن رضاکار تنظیٖم تہِ اَتھ سلسلس منٛز اَتھٕ روٚٹ کٔرِتھ۔ دَپان، اَمہِ علاوٕ ہٮ۪کَن رضاکار تنظیٖم اَتھ پٮ۪ٹھ اَتھٕ روٚٹ تہِ کٔرِتھ، یِم زَن پانَے آسَن اَمہِ خٲطرٕ، اَمہِ مُہِمہِ خٲطرٕ کٲم کران، تِم تہِ ہٮ۪کَن اَتھ پٮ۪ٹھ اَتھٕ روٚٹ کٔرِتھ۔